जनपिन्त दुनुगलंनिसें ज्वजलपा, अले जय मसीह। न्हियान्हिथं परमेश्वरयागु वचन न्यनेगु, प्रार्थना यायेगु, वय्कःयात धन्यवाद बीगु ज्या झीसं याना हे वयाच्वनागु दु। थौं नं थीथी थासं, थीथी देशं थ्व युटुब च्यानलपाखें परमेश्वरयागु वचन स्वयादीपिं सकसितं नं थौंयागु थ्व ज्याझ्वलय् लसकुस यानाच्वना। झीसं थःगु हे भासं, नेपाल भासं परमेश्वरयागु वचन न्यनेगु, परमेश्वरयागु वचन ब्वनेगु, परमेश्वरयात आराधना यायेगु मदय्कं मगाःगु खँ खः। अय्जूगु निंतिं झी छम्ह विश्वासी जुयाः विश्वासीं यायेमाःगु ज्या न्हियान्हिथं प्रार्थना, परमेश्वरयागु वचन ब्वनेगु, प्रभुयात धन्यवाद बीगु, प्रभुयात नुगःया भेटी छायेगु मदय्कं हे मगाःगु खँ खः। अय्जूगु निंतिं थौं नं झीपिं परमेश्वरयागु वचन झी सकलें मिलय् जुयाः ब्वने नु। जिं थौं छिकपिन्त परमेश्वरयागु वचन व्यवस्था 28 अध्याययागु 14 पद ब्वना न्यंके त्यनागु दु। थन थथे च्वयातःगु दु, जिं थौं छिमित बियागु आज्ञापाखें फहिलाः मेपिं द्यः वा द्यःमय्जुतय्त पुजा याये मते। आमेन। थन छगू घटना दु। इस्राएलीतय्गु जीवनय् जूगु घटनायात कयाः थन व्यवस्थाया सफुती मोशां थुकथं च्वःगु झीसं खंके फु, सीके फु, अले थुइके फु। इस्राएलीतय् दथुइ परमेश्वरं तःधंगु ज्या यानादिल। परमेश्वरं इस्राएलीतय्त तःधं माया यानादिल, छाय्धाःसा इमिगु दुःख, कष्ट, पीडा इमिसं यानावयाच्वंगु फुक्क ज्या नं परमेश्वरं ग्वाहालि यात। परमेश्वरं इमित स्वयादिल, वास्ता यानादिल। तर अय्नं इस्राएलीतय्सं चाहिँ परमेश्वरयात मानय् मयासें थःगु हे इच्छा कथं इमिसं यायेगु यात, व तसकं हे मजिल। अय्जूगु निंतिं परमेश्वरं इमित आज्ञा बियादिल। परमेश्वरं इमित झिगू आज्ञा बियादिल, जि बाहेक मेपिं सुं द्यःतय्त अथवा सुकेत नं छिमिसं पुजा याये मते, जि हे परमप्रभु परमेश्वर खः धकाः परमप्रभु परमेश्वरं इस्राएलीतय्त धाःगु। तर थ्व खँ इपिं मानय् मजू। इमिसं थःगु इच्छा कथं थः हे तरिकां यात, अले इमित दुःख वल, कष्ट वल। परमेश्वरं इमित बियादीगु आज्ञायात तसकं हे बांलाः, तसकं हे झीसं मानय् यायेमाः। सुनां सुनां उकियात मानय् याइ, इमित परमेश्वरं सुवाः बियादिल, आशिष बियादिल, अले इमित तसकं इमिगु जीवनयात हे च्वन्ह्याकादिल। जिं थौं छिमित कनाच्वनागु आज्ञा मानय् यात धाःसा, अले परमप्रभु छिमि परमेश्वरयागु वचन बांलाक न्यन धाःसा, वय्कलं छिमित पृथ्वीयापिं फुक्क जाति स्वयाः तःधंकादी। परमप्रभु छिमि परमेश्वरयागु वचन मानय् यात धाःसा, छिपिं फुक्क छिमित थज्याःगु सुवाःत लगय् जुइ, गु छिमिसं थौं तक न्यंगु मदुनि जुइ फु। छिमित शहरय् सुवाः लाइ, बुँज्याय् छिमिगु सुवाः लाइ, छिमि मचाखाचा, अन्न, अले सा द्वहं फै च्वलय्त मस्तय्त सुवाः लाइ। छिमिगु दाला, अले छिमिसं न्हाइगु छुचुं थलय् नं छिमित सुवाः लाइ। अले छिपिं दुहां वंसां, पिहां वंसां छिमित सुवाः लाइ, छाय्धाःसा परमप्रभु परमेश्वर छिमिगु हे दथुइ दी धकाः थन परमेश्वरयागु वचनय् च्वयातःगु दु। थौं नं थ्व इलय् झीगु दथुइ परमप्रभु परमेश्वर दी। वय्कलं झीगु जीवनय् तःधंगु ज्या यानादीगु दु। अय्जूगु निंतिं थौंयागु वचनत झीसं बांलाक ध्वाथुइके नु। थौंयागु वचनयात झीसं बांलाक लुमंके नु। वय्कःयागु आज्ञायात झीसं मानय् याये नु। वय्कलं धयादिल, जिं थौं छिमित बियागु आज्ञापाखें फहिलाः मेपिं द्यः वा मेपिं द्यःमय्जुतय्त छिमिसं पुजा याये मते। थ्व इस्राएलीतय्त बियागु आज्ञा खः। आः थौं नं झीसं परमेश्वरयात विश्वास यानाः झीगु मन झीसं मेखेपाखे स्वय्का वन, झी यःयःथें जुल, लाःलाःथें सना जुल धाःसा झीत सुवाः लाइ मखु। झीगु जीवनय् परमप्रभु परमेश्वरं तःधंगु ज्या यानादी। अय्जूगु निंतिं परमप्रभु परमेश्वर झीत दक्वसिबय् माया याइम्ह, दक्वसिबय् तःधंम्ह, झीत तसकं न्ह्याइपुक झीगु जीवनय् न्ह्यज्याकीम्ह, न्ह्यागुथें ज्याःगु दुःख व कष्ट वःसां नं चीका छ्वयादीम्ह, अले महामारीपाखें नं बचय् याइम्ह परमप्रभु परमेश्वर हे खः। इस्राएलीतय्गु दथुइ 10गू महामारी वल। व 10गू महामारीपाखें इमित बचय् यायेगु निंतिं परमप्रभुं इमित ग्वाहालि यानादिल। थौं झीथाय् वयाच्वंगु थ्व महामारी, झीत जुया वयाच्वंगु दुःख कष्टपाखें झीपिं तसकं झीगु नुगःयात बल्लाकी धिसिलाक च्वनेगु निंतिं झीसं परमेश्वरयात विश्वास यानाच्वनागु खँयात झीसं बांलाक लुमंके माल। परमेश्वरयात क्वातुक विश्वास यानाच्वने माल। वय्कःयागु आज्ञायात मानय् याये माल। यदि छुं जुयाः झीपिं परमेश्वरपाखें तापाःगु दःसा, परमेश्वरपाखें झीपिं तापाक हे च्वनाच्वनागु दःसा, झीसं थःम्हं थःत नुगलं वाला स्वयेनु, अले झीसं परमप्रभु परमेश्वरं बियादीगु वचनयात नुगलय् तयेनु। यदि थौं तक झीसं परमेश्वरयागु आज्ञा मानय् यानाच्वनागु मदु, परमेश्वरयागु वचनपाखें झीपिं तापाक हे वनाच्वनागु दु धइगु जूसा झीत सुवाः मखु, सराः लाये फु। परमेश्वरं थज्याःगु ज्या याःपिन्त चाहिँ सुवाः लाइ धकाः वय्कलं धयादिल। वय्कःयागु आज्ञा, छिपिं जिपाखें तापाक मवंसे, फहिला मवंसे, जिं धइथें च्वनाः जितः छिमिसं आराधना यात, जितः छिमिसं नुगःया भेटी छायाः धन्यवाद बियाः सुभाय् बियाच्वन धाःसा जिं छिमिगु खँ न्यने, जिं छिमिगु प्रार्थना न्यने, अले जिं छिमित सुवाः बी। अय्जूगु निंतिं थनयागु थ्व वचनयात झीसं थौं थुइकेनु। व्यवस्थाया सफू छगू इस्राएलीतय्गु निंतिं छगू व्यवस्था नं खः। आः झीगु निंतिं परमेश्वरं बियादीगु थ्व न्हूगु व पुलांगु नियम नितिं झीसं मानय् यायेमाः। निथाय्यागु खँयात नं झीसं लुमंकेमाः। न्हापा पुलांगु खँयात लुमंकीगु, न्हूगु खँ छु झीत आज्ञा बियादीगु दु, व परमप्रभुपाखें वःगु दु, व झीसं मानय् यायेमाः। यदि झीसं परमप्रभु परमेश्वरयागु वचन मानय् मयात धाःसा, परमप्रभु परमेश्वरं बियादीकथं झीपिं मजुल धाःसा, झीत सुवाः मखु, सराः लाये फु। अय्जूगु निंतिं हनेबहःपिं दाजुकिजा तताकेहेँपिं, सकलें भाजु मय्जुपिं, थ्व युट्युब च्यानल स्वयादीपिं सकलें प्रभुइ जनपिन्त जिं इनाप यानाच्वना। झीसं थीथी कथं थीथी थासं थ्व युट्युब च्यानल स्वयाच्वंगु जुइ फु। झीसं परमेश्वरयागु आज्ञा मानय् यायेनु। छिमिसं थःत थें थः छिमेकीयात माया या, थःत थें परमप्रभु परमेश्वरयात माया या, परमेश्वरं बियादीगु आज्ञायात मानय् या धकाः धर्मशास्त्रय् च्वयातःगु दु। अय्जूगु निंतिं थौंयागु वचन 28 अध्याय व्यवस्थाया 14 पदय् झीसं धयातःथें नातुं परमप्रभुं धयादिल, जिं थौं छिमित बियागु आज्ञापाखें फहिलाः मेखेपाखे छिपिं वने मते। अय्जूगु निंतिं थौंयागु थ्व वचनयात झीसं लुमंकेनु, थःम्हं थःत नुगलय् वाला स्वयेनु, झीपिं मेखेपाखे फहिलाच्वनागु दःसा परमप्रभुयाके क्षमा फ्वनाः वय्कःपाखे हे झीपिं न्ह्यःने वनेनु, वय्कलं बियादीगु सुवाः कायेनु। यक्व यक्व सुभाय् दु। प्रभुं छिकपिं सकसित आशिष बियादीमा। थौंयात वचन थन हे तये, झी सकलें मिलय् जुयाः छत्वाःचा प्रार्थना याये। स्वर्गय् च्वनादीम्ह परमप्रभु परमेश्वर, छितः तसकं तसकं नुगः भेटी छायाः छिगु महिमा यानाच्वना। छिगु महिमा व प्रशंसा जुइमा। अले थौं थ्व इलय् जिमिसं प्रार्थना यानाच्वना प्रभु, थ्व थीथी थासं थीथी देशं युट्युब च्यानल स्वयादीपिं सकलें प्रभु जनपिन्त छिगु ल्हातय् लःल्हाये। वय्कःपिन्त आशिष बियादिसँ, सुवाः बियादिसँ। छिगु वचनपाखें फहिलावनीपाखें, छिगु आज्ञापाखें फहिलावनीपाखें जिमित बचय् यानादिसँ। यदि थौं जिपिं वनाच्वनागु दःसा प्रभु, जिमिसं पश्चाताप याये, जिपिं छपिनिगु चरणय् वयाः स्वीकार याये प्रभु। छपिंपाखे जिपिं फहिला वये, छपिं परमेश्वरयात जिमिसं आराधना याये। प्रभु, जिमित आशिष बियादिसँ, जिमित सुवाः बियादिसँ प्रभु। छि परमप्रभुया सुवाः जिमि सकसितं नं लायेमा प्रभु। सुनां सुनां छि प्रभुयात विश्वास यानाः छिगु आज्ञा मानय् यानाच्वंगु दु, वय्कःपिं सकसितं नं छिगु सुवाः लायेमा धकाः बिन्ति प्रार्थना यासें, थ्व महामारीपाखें नं बचय् यानादिसँ धकाः बिन्ति प्रार्थना यासें, थ्व फुक्कं बिन्ति प्रार्थना छायाच्वना येशू प्रभुया पवित्र नामय्। आमेन। यक्व यक्व सुभाय् दु थौंयागु थ्व वचन न्यनादीगु लागि। परमेश्वरं छिकपिं सकसित आशिष बियादीमा, सुवाः बियादीमा। जय मसीह।